ମୁଁ ରୋଜି, ଚ୍ୟାନେଲ୍‌କେ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ସବକୁ ସ୍ୱାଗତ କରୁଛେଁ। ଚାଲୁନ୍, ଆଜି ବନାମା ଜହ୍ନି ବେସାର। ଦେଖୁନ୍, ଇ ହିସାବେ ଥରେ ଜହ୍ନିକେ ରାନ୍ଧି କରି ଦେଖୁନ୍। ଏବେ ତ ନୂଆ ନୂଆ ଜହ୍ନି ମିଲୁଛେ ଆଉ ଖାଇବାର୍‌କେ ବି ବହୁତ ଟେଷ୍ଟି ଲାଗ୍‌ବା। ଚାଲୁନ୍, ପ୍ରୋସେସ୍‌ଟା ଷ୍ଟାର୍ଟ କର୍‌ମା। ସେଥିର ଲାଗି ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ଜହ୍ନି, ଆଲୁ, ଟମାଟୋ ମୁଇଁ ନେଇଯାଇଛେଁ। ଆଉ ସେଥିର ଲାଗି ମୁଇଁ ଫେର୍ ନେଇଛେଁ କରଡ଼ି ଆଉ ଇଟା ବରି, ଯେନ୍‌ଟାକି ଆମେ କଖାରୁ ବଡ଼ି ବୋଲିକରି କହେସୁଁ। ଆଉ ଆପଣମାନଙ୍କର ହିସାବେ କାଣା କହେସନ୍ ଯେ ବଡ଼ିକେ, କହେବେ କମେଣ୍ଟରେ ଟିକେ। ତାରପରେ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ମୁଇଁ ଆଲୁର ଛାଲିକେ ସବୁ ଇଟା ଚାଞ୍ଛି ଦେଇଛେଁ। ଯେନ୍ ଛାଲିମାନେ ଅଛେ ସବୁକେ ଅଲଗେଇ ଦଉଛେଁ ଆଉ ଆଲୁକେ ଛୋଟ୍ ଛୋଟ୍ କରି କାଟି ଦେସିଁ। ଇଟା ଛୋଟ୍ ଛୋଟ୍ କରି କାଟିଲେ ଜଲ୍‌ଦି ଟିକେ ସିଝବା, ହେଥିର୍ ଲାଗି ବେଶୀ ବଡ଼୍ ପିସ୍ ନି କରି ଟିକେ ଛୋଟ୍ ଛୋଟ୍ କରି ଦେଇଛେଁ। ଆଉ ସବୁ ଛାଲିକେ ଏନ୍ତା କରି କରି ଇଟା ମୁଇଁ କାଢ଼ି ଦେଇଛେଁ। ଇ ହିସାବେ ଥରେ ଆପଣମାନେ ଟ୍ରାଏ କରୁନ୍, ବହୁତ ଭଲ୍ ଲାଗ୍‌ସି, ବହୁତ ଟେଷ୍ଟି ଲାଗ୍‌ସି। ଆଉ ସୁରଷୋ ବେସାର ଦେଲେ ଏଥିରେ ବହୁତ ଭଲ୍ ଲାଗ୍‌ସି। ଆଉ ମସଲା ଦେବାର ଅପେକ୍ଷା, ଜିରା ମସଲା ଦେବାର ଅପେକ୍ଷା ସୁରଷୋ ବେସାରଟା ବହୁତ ଟେଷ୍ଟି ଲାଗ୍‌ସି। ମୋ ପ୍ରୋସେସ୍‌ଟା ଦେଖୁନ୍, ବହୁତ ଭଲ୍ ଲାଗ୍‌ବା ଆପଣମାନଙ୍କୁ। ଆଶା କରିଛେଁ ଯେ ଇ ହିସାବେ ରାନ୍ଧଲେ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ବି ବହୁତ ଭଲ୍ ଲାଗ୍‌ବା ବୋଲିକରି। ଦେଖୁନ୍, ତାରପରେ ଜହ୍ନିକେ ଇଟା ମୁଇଁ ତାର୍ ଛାଲିମାନଙ୍କୁ ସବୁ ଅଲଗେଇ ଦେଲି ଆଉ ରଖିଦେଇଛେଁ ଇଟା। ତାରପରେ ଟମାଟୋକେ ଇଟା ଦୁଇଟା ପୁରା ବଡ଼୍ ସାଇଜ୍‌ର ଦୁଇଟା ଟମାଟୋ ନେଇଯାଇଛେଁ ଆଉ କାଟି ଦେଇଛେଁ ଛୋଟ୍ ଛୋଟ୍ ପିସ୍ କରି। ସବୁ ଟମାଟୋକେ ଏନ୍ତା କରି କାଟିଦେଲି ଆଉ ସେଟାକେ ସାଇଡ଼୍ କରି କରି ରଖିଦେଇଛେଁ। ତାରପରେ ଜହ୍ନିକେ ଛୋଟ୍ ଛୋଟ୍ କରି କାଟି ଦେଇଛେଁ। ଜହ୍ନି ତ ଏନ୍ତେ ବି ସିଝବାର୍ ଲାଗି ବେଶୀ ଟାଇମ୍ ନି ଲାଗେ, ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ଇଟା ହେଇଯାଏସି, ରେଡ଼ି ହେଇଯାଏସି ଜହ୍ନିଟା। ତାରପରେ ଦେଖୁନ୍, ଜହ୍ନିକେ ଫିର୍ ବି ମୁଇଁ ଛୋଟ୍ ଛୋଟ୍ କଲେ ଟିକେ ଭଲ୍ ଲାଗ୍‌ବା ବୋଲିକରି ଛୋଟ୍ ଛୋଟ୍ କରିଦେଇଛେଁ। ରେଡ଼ି ହେଇଗଲା ଜହ୍ନି, କାଟି କୁଟା କରି ରଖିଦେଲି। ତାରପରେ ସେଥିର ଲାଗି ବେସାରଟା ରେଡ଼ି କରିଛେଁ। ସୁରଷୋ, ପିଆଜ, ଲେସୁନ୍ ଆଉ ମିର୍ଚା ନେଇଯାଇଛେଁ। ଆପଣମାନେ ଚାହିଁବେ ବେଲେ ମିର୍ଚା ଆହୁରି ଦେଇପାରବେ ଶୁଖାଟା, ଆଉ ଅଦା ବି ଆଡ଼୍ କରିପାରବେ। ତାରପରେ ରେଡ଼ି ହେଇଗଲା, ମୋର୍ ବେସାରଟା ରେଡ଼ି ହେଇଗଲା। ସିଆଡ଼େ କଢ଼େଇଟା ବସେଇ ଦେଇଛେଁ। ଦେଖୁନ୍, କଢ଼େଇ ପୁରା ତାତିଗଲା। ତାତିଗଲା ପରେ ସେଥିରେ ମୁଇଁ ଅଏଲ୍ ଦେଇଦେଲି। ତେଲଟା ଟିକେ ଗରମ ହେଇଯିବା। ଟିକେ ଗରମ ହେଇଗଲା ପରେ ତାରପରେ ପହେଲା ମୁଇଁ ଆଲୁକେ ଭାଜି ଦେଇଛେଁ। ଆଲୁଟା ପହେଲା ଟିକେ ବାଗିର୍ ଭାଜି ହେଇଗଲା ପରେ ସେ ଜହ୍ନିକେ ଦେମା। ଜହ୍ନି ଆଲୁ ଏକେ ସାଙ୍ଗେ ମୁଇଁ ଆଡ଼୍ କରିଦେଇଛେଁ, ଥରେ ଥିନ୍ ଭାଜି ଦେଇଛେଁ। ଆଉ ଆଲୁକେ ପହେଲା ଟିକେ ଭାଜି ଦେଇଛେଁ, ତାରପରେ ଜହ୍ନିକେ ଦେଇ ଦେଇଛେଁ। ଦେଖୁନ୍, ଆଲୁ ଟିକେ ବାଗିର୍ ଭାଜି ହେଇଗଲା, ତାରପରେ ଜହ୍ନିକେ ଦେଇଦେଲି। ଆଉ ଏକେ ସାଙ୍ଗେ ଯଦି ଆମେ ଜହ୍ନି ଆଲୁକେ ଦେଇଦେମା ବେଲେ ଆଲୁଟା କଞ୍ଚା କଞ୍ଚା ରହିଯିବା। ହେଥିର ଲାଗି ଟିକେ ବାଗିର୍ ଆଲୁ ସିଝିଗଲା ପରେ ଜହ୍ନିକେ ଦେଇଦେଲେ ପୁରା ଦୁହିଟା ପୁରା ସମାନ ହିସାବେ ହେଇଯାଏସି, ସିଝି ଯାଏସି। ଦେଖୁନ୍, ରେଡ଼ି ହେଇଗଲା, ଆମର୍ ଜହ୍ନି ଆଲୁ ତ ମୁଇଁ ସନ୍ତଲି ଦେଲି। ତାରପରେ ସେହି କଢ଼େଇରେ ଅଏଲ୍ ଟିକେ ଦେଇଦେଲି ଆଉ ସେ ବଡ଼ିକେ ଟିକେ ଭାଜି ଦେସିଁ। ତେଲ୍ ଦେଖୁନ୍, ଟିକେ ଗରମ ହେଇଗଲା ପରେ ବଡ଼ିଟା ଦେଇଦେଲି ଆଉ ସେଥିରେ ଟିକେ ଭାଜି ଦେଇଛେଁ। ଲାଲ୍ ଲାଲ୍ କରି ବଡ଼ିକେ ଭାଜି ଦେଇଦେମା, ତାରପରେ ଇଟା ବହୁତ ଭଲ୍ ଲାଗ୍‌ବା ଲାଲ୍ ହେଇଥିଲେ। ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ବଡ଼ିଟା ତ ପୁରା ଭାଜି ହେଇଗଲା। ତାରପରେ ସେଇ କଢ଼େଇରେ ତେଲ୍ ଦେଇଦେଲି। ତେଲ୍ ଦେଇ ସାରିଲା ପରେ ତେଲ୍ ଟିକେ ବାଗିର୍ ଗରମ ହେଇଗଲା। ଗରମ ହେଇଗଲା ପରେ ସେଥିରେ ମୁଇଁ ସୁରଷୋ ଦେଇ ଦେଇଛେଁ। ଟିକେ ବାଗିର୍ ସୁରଷୋ ଦେଇଛେଁ, ବେଶୀ ସୁରଷୋ ନି ଦେଇ। ଆଉ କେଁ ହେଲା ଯେ କି ଇଟା ସୁରଷୋ ବେସାରେ ବନା ହଉଛେ, ହେଥିଲାଗି ସୁରଷୋ ଟିକେ ବାଗିର୍ ଦେଇଛେଁ। ତାପରେ ପିଆଜ ଦେଇଦେଲି, ପିଆଜ ଟିକେ ଭଲ୍ କରି ଭାଜି ହେଇଗଲା। ଭାଜି ହେଇଗଲା ପରେ ଟମାଟୋ କାଟି କରି ଯେନ୍ ରଖିଥିଲି ଟମାଟୋ, ସେଟା ବି ଆଡ଼୍ କରିଦେଲି। ଦେଖୁନ୍, ଟମାଟୋ ଟିକେ ବାଗିର୍ ସଫ୍ଟ ହେଇଗଲା ପରେ ସେଥିରେ ହଲ୍‌ଦି ଆଉ ସ୍ୱାଦ ହିସାବେ ନୁନ୍ ଦେଇ ଦେଇଛେଁ। ନୁନ୍‌ଟା ଦେଇଦେଲି। ତାରପରେ ସେଥିରେ ମୁଇଁ କରଡ଼ି ରଖିଥିଲି, ସେ କରଡ଼ି ବି ଦେଇଦେଲି। ଆଉ କରଡ଼ି ଦେବେ ବେଲେ ବହୁତ ଟେଷ୍ଟ ଲାଗ୍‌ସି, ଆଉ ଯେନ୍ ଖଟା ଖଟା ଲାଗ୍‌ସି, ଆହୁରି ଟିକେ ଖଟା ଖଟା ଲାଗ୍‌ସି, ବହୁତ ଭଲ୍ ଲାଗ୍‌ସି କରଡ଼ି ଦେଲେ। ତାରପରେ ସେ ବେସାର ଯେନ୍ ବାଟି କରି ରଖିଥିଲି, ସେ ବେସାରକେ ଦେଇଦେଲି। ଦେଖୁନ୍, ଟମାଟୋ ପୁରା ଭଲ୍ କରି ସିଝିଗଲା। ସିଝିଗଲା ଆଉ ବେସାରଟା ପୁରା ପରଫେକ୍ଟଲି ତାର୍ ମାନେ ତାର୍ ବାସ୍ନାଟା ପଲେଇଗଲା, କଞ୍ଚା ବାସ୍ନାଟା ଟିକେ। ବେଲେ ମୁଇଁ ଯେନ୍ ତାର୍ ମାନେ ସନ୍ତଲି କରି ରଖିଥିଲି ଜହ୍ନି ଆଉ ଆଲୁକେ, ସେଟାକେ ବି ଦେଇଦେଲି। 2 ମିନିଟ୍‌ର ଲାଗି ସେଟା ସାଙ୍ଗେ ଟିକେ ଜହ୍ନି ଆଉ ଆଲୁକେ ଟିକେ ଭଲ୍ କରି ସନ୍ତଲି ଦେସିଁ। ତାରପରେ ସେଥିରେ ପାଣି ଦେଇଦେସିଁ। ଦେଖୁନ୍, ପାଣି ଟିକେ ବାଗିର୍ ଫୁଟିଗଲା ଆଉ ଟିକେ ଅଣ୍ଟି ଯାଏସି ବେଲେ ତାରପରେ ସେଥିରେ ମୁଇଁ ବଡ଼ିଟା ଦେଇ ଦେଇଛେଁ। ପରଫେକ୍ଟଲି ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ରେଡ଼ି ହେଇଗଲା ଆମର୍ ଜହ୍ନି ବେସାରଟା। କେତେ ଭଲ୍ ଦିଶୁଛେ ଯେ ଆପଣମାନେ ଦେଖିପାରୁଥିବେ। ତାରପରେ ଗ୍ୟାସ୍‌ର ଫ୍ଲେମ୍‌କେ ମୁଇଁ ବନ୍ଦ କରିଦେଲି। ଆଉ ଦେଖୁନ୍, ପୁରା ରେଡ଼ି ହେଇଗଲା ଆମର୍ ଜହ୍ନି ବେସାର। ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଭିଡ଼ିଓଟା କେନ୍ତା ଲାଗଲା? ଭଲ୍ ଲାଗଲା ବେଲେ ଲାଇକ୍, କମେଣ୍ଟ ଆଣ୍ଡ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିଦେବେ ଚ୍ୟାନେଲ୍‌କେ। ଯେନ୍‌ମାନେ ନୂଆ ଦେଖୁଛନ୍, ଚ୍ୟାନେଲ୍‌କେ ଟିକେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିଦେବେ।